Estudante 600 tuir orientasaun nia akadémiku tinan 2020 iha Universidade Dili Institute of Technology. Tuir Prezidente Komisaun Organizadór Graciano Soares ba jornalista sira iha salaun DIT segunda ne'e katak, orientasaun ba tinan akadémiku 2020 nian ba atividade ne'ebé sira hala'o ho tema atu promove siénsia no kultura. Orientasaun tinan akadémiku 2020, atividade ida-ne'e ho nia objetivu atu promove, bazeia ba ami-nia tema ne'ebé maka iha, promove siénsia no kultura. No ita-boot sira federasaun katak iha ne'e ami hatais kultura. Husi hatais kultura ida-ne'e oinsá ami promove mós kultura. Terus husi promove siénsia maka oinsá atu rekoñese ambiente ne'e, situasaun siénsia ne'ebé maka ami iha tema. Nia hateten, orientasaun ne'ebé hala'o durante semana ida sei hala'o atividade tuir prosedimentu ne'ebé mak iha, hanesan palestra interna, oinsá prosesu asesu ba iha universidade, no mós oradór husi interna no esterna ne'ebé atu mai fahe esperiénsia no hanoin balu ba estudante sira, sai hanesan ajente ida atu kontribui ba iha sosiedade no nasaun. Iha fatin hanesan, oradór ba iha atividade orientasaun ne'e, Nívio Magalhães, haktuir, nia hetan konvite husi estudante sira atu ko'alia kona-ba juventude mileniál iha empregu entre dezafiu no oportunidade. Nia dehan ba estudante sira mak tenke prepara an didi'ak, tanba agora no ba futuru ne'e sei iha kompetisaun ne'ebé boot tebes, hanesan kompete iha merkadu traballu. Sin, ohin ha'u mai iha ne'e hetan konvite husi estudante sira, husi komisaun organizadora, atu ko'alia kona-ba juventude mileniál iha empregu entre dezafiu no oportunidade. Ita hatene katak agora ita-nia juventude barak, iha juventude, ita-boot juventude mileniál, ne'ebé buka hela oportunidade ba servisu, no mós agora daudaun iha hela, estuda hela. Santina de Jesus, Maria Tavares, STL News.